لانش محمد، من تو اسٹال جتا، ماشاءاللہ، روگا ناما ہوں۔ پر مردم چو پورے گوجنگ، گوجنگے انگا، پورے مردم چیزے نوارتا۔ گوجنگے برو بازار چیزے گر بو، اترا دان ہزار گونی۔ یار، منا گون بلے منی نہ، ملا ایگاں مسیت اے۔ بٹوا من دیت انو زر کشلت صدی مانا۔ اے ما بازار چونائے یک ممبرے آں۔ اچھا۔ اے مسیت ملا ایگا، اودا ایرش نکن کہ منی کرا جمعش کا، مرچی من کسگا بیتا۔ توبہ، توبہ، توبہ۔ تو چیا چشیں کنجوس کی ئے؟ اے زر چون قبرا برے گو؟ تو اتے ما چم دگرے سرا داشتگاں کہ منا دگے یک چیزی بوارینی، نوی گندے۔ بدو دو صدیں کلدارا۔ برو دو دانا رول گر پر، یک ما وری یک تو برے کپ ما داود پتے اوتی سب دائیں گو۔ ہاں، ہو، شارے، شارے، ہاں۔ چوشے اے وڑ شار نہ ہے، شپی ماما۔ نہ، آئی وہ دل سوچگا، انو رولا ورے پرد مردم دل سوچگا۔ کنجوس کی۔ تو زرا چون کنے، تو قبرا برے گو؟ تو چی واز کنے؟ مکن بابا۔ جانی ترانی، چوکی ترانی، لاپا و بر جہندم بو۔ من انو کہاں آیا؟ فقط کلا دو دانا رول بو، چٹنی وٹنی پر کنگ بو۔ چٹنی ہو، شر، شر۔ جلدی بلے بیا۔ کم دوری بلے تکلیف بے، بلے بیا جلدی۔ شپی محمد دیر کوئی دو رول انگار بو۔ بازار نزیکیں۔ ہاں۔ اے بارے نیم گھنٹہ رند بے۔ رول والا چونا دور اے، نیم گھنٹے دا بھی گندے۔ آو، ما تو دل گوشن لاپ بنندے۔ بلے ای موقع انچیں کنجوس کہ وتی جیب ء زندگی ء کلداری چیز نوا۔ مسیت زر بوت گونت۔ من جندے گنتے۔ آو۔ یار، ہاں، پیدا کی بارے۔ پیدا کی ہما سورانے۔ دست پیدا کی۔ گون نے وشو وارتگن تے وانگو۔ یار بارے۔ آ، چون دیر ہیں بازار۔ ہاں، شپی محمد۔ نہ۔ رول کجا؟ تو زار پدا گونا؟ زار منا گونا، رولی 110 کلدار ہے یار رولی۔ ہو؟ 110 کلدار، 20 کلدار گون نیست تو پری بکنے؟ نو منگو تو 20 کلدار دیا، پدا رواں۔ تو اے نیم گھنٹے راہ شتگے پہ 20 کلدار پدا واپس اتکگے؟ ہاں، اے مولا۔ رولا تو وت ورے گو، تو 20 کلدار پر کتے نا۔ ہاں، زار ملا ایگاں نا۔ تو چوشیں مردمے۔ ہاں۔ 20 کلدار تو 12,000 پیدل، تو 12,000 گام جتا ودا اتکگے۔ ارے آتے توبہ۔ بزو وجہ 20 کلدارا۔ ملا ایگا پتہ خبر کانا، ما ہر چی بکنا۔ وچ بے آپاں گوں تئی ہمراہی ہے، قسم میں ہوں آپ کپتا، سیدے مار تو۔ پناہ شروع اترا روے۔ 20 کلدارے واسطہ۔ رواں، رواں، نو شدیکا وا۔ شاید بزو پنجاہی پر 20 کلدار پر کس، سیدے مار تو۔ نہیں، نہیں، آ چکر نیم گھنٹہ جتے 5 منٹ کا۔ پاکستان گندے ایوارڈ دیا گوی کنجوس کے۔ درست ساری شپی محمد صحیح من نام آتے ہیں۔